Bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue ici même Bassin Labou dans l'émission Koz pou nou, avec des artistes qui généralement viennent de La Réunion, mais quelquefois viennent aussi de l'océan Indien. Aujourd'hui, eh ben, nous, on a le plaisir d'avoir un artiste que vous connaissez parce que vous l'avez entendu sur les ondes depuis pas mal d'années. Il a fait quelques années de silence, il est revenu, il est reparti. Il va nous expliquer tout ça aujourd'hui. Lui, fait partie d'un groupe qui s'appelle le groupe Zéclair, mais de son vrai nom, il s'appelle Alphonse. Et il est avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou. Comment ça va, Alphonse ? Ça va très bien. Ça va, ça va. Alphonse du groupe Zéclair. Oui, bon groupe Zéclair, bonsoir Jean-Claude. Merci, bonsoir aussi. Alphonse, dis-moi un petit coup, juste entre nous là, le groupe Zéclair là, combien de temps néna sa ? Matou, on dirait depuis mé néna mi antan group Zéclair. Le group Zéclair la. Combien d'années ? Ah, il fait déjà quand même plus que 25 ans. 25 ans, group Zéclair. Oui, mais avant, comme la commencé, nou té Création 6. Ouais. Après, nou la son le group, bon, ben, le bann mizisien séparé, nou la mèt ali le group Zéclair. Ouais, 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 ouais. Pourquoi ma mèt le group Zéclair ? Kisa la mèt le nom group Zéclair la ? Ah, moin mèm. Ou mèm ? Alphonse ? Oui, oui, oui. Akoz sa ? Parske moin, Zéclair, kan té frap dan le niaz anlèr la, mi di sa lé zoli, in zour mi fé in album la, mi sa mèt le nom group Zéclair la, moin. Ah bon ? Ben, zordi la, koi, atann. Ah, ouais, ouais. I bril pa, Zéclair, on lé assi, i bril pa, donk Zéclair. Bien sûr, ben, ah, Zéclair i bril pa, ou, hein ? Ah, non, non. I fé dans domoun, i fé dans domoun. Mais nou va revenir tout au long de l'émission. Bien sûr. Anmèrd pa Zéclair. Ah la, anmèrd pa Zéclair. Non, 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 fo pa Zéclair. Anmèrd pa Zéclair. Hein, Alphonse, juste entre nous là, hein, moin, ma toujour koni aou depuis des années, des années, des années. É konmsa, in group Zéclair la, hein. Bien sûr, bien sûr. I vé dir ke ou la été très koni osi, parske moin la koni aou sur les ondes, les ondes des radios, hein, d'une radio en particulier, ou pé dir, hein, la pa de problèm, hein. Oui, oui, Radio First Radio, par exemple, First Radio, hein, First Radio, parske, an fèt, la diré... C'était mon producteur. Non, mé na linprésion ou té propriétèr radio la. Tou lé zour, mi alim radio la, mi antan group Zéclair si radio, hein, voilà. É morso té fé, ouais. Ah oui, éfèktivman, oui. Ah, mé dan le tan la, ou té, on diré ou té ékri in morso tou lé zour. Ben, parske mi shant zistoir, mi shant pa, koman i fo dir, mi fé pa le shanson dan le rim, konm bann shantèr i shant, i rim avèk, hein. Par égzanp, mi di, mi sort Sin-Pièr, é ben, mi sava Sin-Benoi. É ben, kan i rim, i di, mi sort Sin-Pièr, mi sava Mari-Pièr. Ouais, ouais. Mé la, ah, moin, mi rim pa. Ah, ou rim pa, ou, ah, ou lé parèy bann prèt dan légliz laba, hein. Sa mèm, sa mèm. É kan i salmodi la, lévanzil la, hein. Sa mèm, sa mèm. Ah, ou salmodi le morso. Exactement. C'est-à-dire que ou récit le morso, voilà, hein, voilà, comme un poète, avec de la musique à l'arrière, oui, comme une poésie. Voilà, comme un poète, voilà, justement, voilà. Presque à la limite un fonnkèr, parce qu'un fonnkèr, là, en créole, hein, oui, oui, bien sûr. Presque à la limite un fonnkèr, mais un fonnkèr un peu plus, je veux dire, rythmé, parce que ou bann séga lé rythmé, ou ? Ah oui, ben, c'est moi qui compose tout. Hein. C'est moi qui fais mon arrangement moi-même. Ou lé mizisien osi ? Après, moin, mizisien, mi fé batri, ouais, mi fé la bas, mi fé solo, mi fé klavié, é moin, mi konpoz. Ou fé gitar osi, mi fé gitar. Mala vita, la, ou la mont anou in ti kou koman i fé le bann morso la, hein ? Oui, oui, é osi, moin lé teknisien osi. Teknisien osi, le son. Ah oui, le son, mi fé le son, hein, lé zénérasyon é tout. Ah, ouais, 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 ouais. Pourtan, moin la pa okin nivo, hein. Hein. Ah non, hein, non, moin la pa okin nivo, voilà, tout la aprann sur le tas. Non, mé mi pans ke sé in réinkarnasyon, parske... Réinkarnasyon ? Oui, parske moin néna bokou frèr, moin néna bokou de sèr, mon papa té pa mizisien, banna lé pa mizisien, mé sa, anfin, vié frèr, in ti pé mizisien. Ben, moin, moin la gingn tout, mi koné pa moin koman ma fé sa. Apèn tousé, mi di, ben, ah bon, lé konmsa, sa, alor. Sé in don. Sé in don. Sé in don, voilà, hein, justement, konmsa i di sa, in don, hein. Oui, parske koman té antan osi First, hein, oui, First Radio dan le tan. Mé té in ti pé pli jenn, hein. Oui, bien sûr. É ben, mi di konmsa, oté, Zéklèr, tou lé zour, mi antan, tou lé zour, sé in morso diféran, hein. É ou té trouv le tan pou ékri dan se tan la ? Exactement. Moin, koman i fo dir ? Moin, mi pran mon gitar, mi konpoz in ti mélodi, moin, lé zoli, mé parfoi, mé tes rèv osi i ariv dan le rèv. Parfoi, mi ariv dan la nuit, mi fé in rèv, in mélodi, mi ékout avan si pa pèrsone la fine tir sa. Ben, mi pran sa, mi anrezis si mon sintétizèr, oubien mi anrezis dan in boitié. É apré, le landemin matin, mi abiy ali. É konmsi in marmay lé né, koi, par égzanp. É le landemin matin, li lé dan radio. Oui, le landemin matin, li vien dan radio, fé Stéphane, moin, di, moin, oui, Zéklèr, néna in afèr la, mi di, ben, di, amenn ali. Fé pas ali. D'accord. Ala koman mi konpoz. Ou la toujour été du koté de kèl androi ? Dan l'Est, La Rénion ? Ah, Sin-Benoi mèm, oui, Sin-Benoi mèm, hein, Sin-Benoi. Sa, sé out kartié de prédileksyon, sa. Ah oui, moin lé né laba. Ou la grandi laba, ou lé né laba. Ah, moin lé né laba, alor. Ben, mi travay laba mèm, mi travay sèrvis gardinaz, komin Sin-Benoi, é donk sa fé dopi 2020, koman i fo dir, dopi an 2000, an 99, moin la komans avoir in ti pé travay, kontra CES, kontra CES. Ben, apré, kan la ariv lokazyon, di amoin, alé, é a partir de zordi, ou sa va rant titilèr, ben, a partir de 2018, 2018, ma rant titilèr. 2018. Voilà, moin té mazine in ti pé, ah, ouais, ouais, ouais. Sé pa sa, mi di, oh, moin té réfléshi, ton mikor, mi réfléshi, kèl dat moin la rant titilèr. Mé la, nou lé dan la premièr parti de lémisyon, mi rovien in ti pé kèlk zané an avan, hein. Alor, ékout, pa na 25 an de sela, mé dizon ke kan nou na 20 an de la, kan nou lété ankor jenn om, kom moin, hein, nou, bien sir, nou tout, in sèrtin laz, kan nou té in ti pé pli gayar, kan nou té ankor in pé pli jenn, kan nou té trap in gitar, té trap in batri, hein, té trap in instriman, té zoué tout suit la, la. Ou la u lokazion de shanté solman ou mèm, oubien sinon avèk dot artis isi La Rényon ? Ah non, moin la voulé aprann shanté moin tousèl. Tousèl ? Tousèl mèm, é moin té ékout bonpé, sirtou Gaby Laï-Kun, Marinette Mon Gaté. Ah, Gaby, toujour, sa, nou osi, nou fé in ti koukou a Gaby laba. Ah, Gaby, oui, bien sir, ti morso la. Kan mi té antann li té shant sa la, mi di Marinette Mon Gaté. É an plis, moin té sort avèk in tantine i apèl Marinette. Ah bon ? Bin, mi di le méyèr lokazion pou moin. Ah, madam lé laba, madam lé koté laba, madam i koné, madam i koné. Ah, bin, si madam i koné, lé bon. Si madam i koné, lé bon. É souvan, défoi, la, kan mi shant Marinette, mi anrozis amoin tousèl. Oh, pa pèr, bèz, mon. Ah, oula. Ah, parfoi, i fèrm la port dan mon figir. Ah, é, arèt in kou, Marinette, bien sir, bien sir. Pas ot shoz. Mé Gaby, ou té ékout in ti pé Gaby, ah, moin té ékout Gaby. Mé ou té ékout ki ankor la, dan sèt épok-la ? Michel Admette osi. Michel Admette, ah oui, par kont, son morso La fèt o vilaz. Sak foi, vin ti radio krosé, moin té mont anlèr, mi té shant, té pran lo gitar, mi di, bon, mésyé, èske ou pé done amoin lo gitar pou fé in ti morso la ? Ah, ou té shant, té zoué an mèm tan ? Ah oui, moin té zoué an mèm tan. Bin, dopi laz 13 an, moin la aprann zoué gitar. Ah ouais, donk ou té mizisien dopi avan, alor ? Oh, Dieu Seigneur, bin, mi koné sa, kom mon di doi, ou konpran, dopi moin té trap in gitar, mi zoué, mi fé in not, lé bon mèm, bin, mon bann frèr i di amoin, pèrsone i aprann pa ou zoué sa, koman ou zoué sa ? Mé talèr ou la di amoin, hein, Richard avèk nou talèr, Richard va rozoinn anou, hein. Oui. Parske mintnan, le vandrodi aprémidi, Richard lé in ti pé avèk nou isi. Dakor. Donk, li rozoinn anou, li zoué in ti pé avèk nou. Talèr ou la di Richard konmsa, atann, ma pran lo gitar, ma mont aou, parske ou koné lé zakor, ou koné zoué le morso, mé ou koné pa lé not. Non, le not, mi koné pa le not, non, parske moin la pa aprann solfèj. Sé pou sa, la tèt tousèl. Ouais, ouais. Mé ou ékout a lorèy. Voilà, ou koné, moin lé a lorèy. Par égzanp, in moun i pé shant a ninport kèl androi, i sifi mi antann son voi, li pé shant, alé, 10, 15, 20 mèt, 30 mèt, 40 mèt, alé. Si mi antann son voi, li lé antrinn shanté, mé avèk in gitar, isi mi akonpagn ali. Ou konpran ? Dakor, mi ékout, dakor. Mi trap, parske moin la lorèy, lorèy lé puisans. An plis, mi boi pa, mi fim pa, okin drog, tousa, konpran ? Mon afèr, sé lalkol, limonad. Ében, sé gitar, limonad, eskiz, hein. Ouais, ouais. Sé gitar, limonad, épi bon, mi boi bonpé Dynamalt. Ah, Dynamalt. La, ou fé la pub pou Dynamalt, la, hein. Voilà, la pub gratuit. Voilà. Eh, di amoin, Ti Kapi, sé ki ? Ti Kapi, sété in mizisien. Ouais. Li té fé gitar avèk moin, li té pa dan le group Zéklèr, li té konpagn dan le group Kréasion 6. Ouais. Épi, tazantan, kan mi fé in ti... Na kèlk zané de sa, non ? Na konbien de tan ? Ah oui, na kèlk zané de sa. Ouais, ouais. É fèk apré, bin, kan li té fé gitar, té vréman zoli son gitar. Apré, le marmay té parti travay dan in shan, li la tonm si in ros, li lé mor, koi. Li lé mor, ouais. Donk, i fé ke sa la mark amoin. Ouais. Sé, mi rokoné mon mizisien. Ouais, ouais. Ében, moin la fé in ti morso, i apèl Ti Kapi. É bon ? É voilà, sé in omaz pou li. Lé bon, hein ? Ah oui, sé in bon. Bin, moin, sak mi sa propoz aou, sé ke, mi sa di, Toto, pran son koupré, arèt in ti linstan laba, hein, parske la, hein, li tann fé dézord, alor ke nou, nou tann, parske la, li vé koup son lapin, asoir, sé lapin, la. Atann, la, sé... Ouais, mé atann, li profit zis kan nou lé la pou li pran son koupré. Hein, épi apré, Richard va rozoinn anou la tout suit, hein. Dakor, Richard la gitar, moin la bas, avèk dé shantèz osi dan se morso-la, hein. Oui, oui. Alor, dé shantèz, oui. Néna ki ? Néna Lucille, sé ma fiy. É Lorenza, sé ma fiy osi. Dakor. É donk, banna i shant é i fé le kèr avèk moin. Moin fé, prépar in nouvo album pou zot. Dakor. Biento, donk, Lucille avèk Lorenza. Banna va rozoinn anou talèr an fin de sèt émisyon. Dakor. La, sak nou fé tout suit, se morso i apèl Ti Kapi, avèk Richard ki rozoinn anou tout suit, é apré, va ékout dé fiy osi, la. Dakor, pa de problèm. Lé bon ? Alé, lé parti, nou rovien in ti linstan, mi sa oir in ti kou Toto, mi sa di, arèt pran son gro koupré pou koup lapin, la, moin, mi sa oir ali, moin, la, hein. Dakor. Lé bon, nou fé tout suit se morso, hein. Parl pa li tro, hein. Non, non, mi kri pa tro osi. Alé, nou anvoy le morso la tout suit. Alé, hein. Toto, rienk kan moin tann fé lémisyon, ou trap out koupré, fé dézord, té ? Ou rod amoin ou koi, ou la ? ? Promyé mizisien moin la rankontré, in ti dalon dan la sité. Tout le moun té apèl ali Ti Kapi. Son frèr Jean-Yves té fé la bas, Ti Kok té fé la batri. Ti Kapi té fé gitar ritmik, Virgile té fé solis gitar, amoin té fé in pé klavié. An mèm tan, moin lété i shant, si Ti Kapi té ankor vivan, lalbom Zéklèr té i pèt an flèr. Avèk son ritmik gitar, zamé nou va oubli ali. Jean-Luc, li té in bon mizisien. Té osi in bon marmay, li la kit anou, li la parti. Nou tout té fini pi imazine ali. Son prézans i mank anou, alon le fi. Zamé nou va oubliy ali. Jean-Luc, li té in bon mizisien. Li té osi in bon marmay. Li la kit anou, li la parti. Nou tout té fini pi imazine ali. Son prézans i mank anou. Tou le soir, kan moin té ariv lékol, moin té i aprann mon leson. Mé antan Ti Kapi la pou grat gitar, mi fé pi mon devoir, mi savoir ali. Mi di amoin shant in séga pou li. Mi shant, li konpagn amoin. Landemin, kan mi sava lékol, tout zélèv i résite zot leson par kèr. Amoin, mi koné pa la mienn. Mon mèt lékol i mèt amoin pini, parske moin la pa pran mon leson. Moin la parti shant pou Ti Kapi. Zamé nou va oubliy ali. Jean-Luc, li té in bon mizisien. Li té osi in bon marmay. Li la kit anou, li la parti. Nou tout té fini pi imazine ali. Son prézans i mank anou, alon le fi. Zamé nou va oubliy ali. Jean-Luc, li té in bon mizisien. Li té osi in bon marmay. Li la kit anou, li la parti. Nou tout té fini pi imazine ali. Son prézans i mank anou. Promié mizisien moin la rankontré, in ti dalon dan la sité. Tout le moun i apèl ali Ti Kapi. Son frèr Jean-Yves té fé la bas. Ti Kok té fé la batri. Ti Kapi té fé gitar ritmik. Virgile té fé solis gitar. Amoin té fé in pé klavié. An mèm tan, moin lété i shant. Si Ti Kapi té ankor vivan, lalbom Zéklat té i pèt an flèr. Avèk son ritmik gitar, zamé nou va oubliy ali. Jean-Luc, li té in bon mizisien. Li té osi in bon marmay. Li la kit anou, li la parti. Nou tout fini pi imazine ali. Son prézans i mank anou, alon le fi. Zamé nou va oubliy ali. Jean-Luc, li té in bon mizisien. Li té osi in bon marmay. Li la kit anou, li la parti. Nou tout fini pi imazine ali. Son prézans i mank anou. Ankor le fi. Zamé nou va oubliy ali. Jean-Luc, li té in bon mizisien. Li té osi in bon marmay. Li la kit anou, li la parti. Nou tout fini pi imazine ali. Son prézans i mank anou. Mersi le fi. Ében, nou lé la, toujour isi mèm, Bassin Labou, se soir, in. É koman ou voi le péizaz isi ? Nou lé dan la foré, nou lé dan la natir, é nou lé antrin kozé, nou dé ou ? Ében, bien, oté, lé zoli, vréman. Oui, si na tang antrin marshé la, i voi, i antann nou la. Ankor, té in pé shasèr tang osi, ou ? Moin té in pé brakonié, moin. Ou manz tang osi, alor ? A, sa sé mon Dié, Ségnèr, kosa i fé, marmay i déshir sa, inkroiyab. Isi osi, i fé dé soiré tang ékstraordinèr isi, in. A bon ? A bin, pétèt in zour mi sra osi avèk zot. É nou lé dan la dézièm parti de sèt émisyon-la, Alphonse, in. Oui, bien sûr, bien sûr. É nou sa alé, parske la, ou koné, dan sèt émisyon, ké pa le koz pou nou, nou koz in ti pé si ou, mé nou fé in ti pé out istoir, in. Oui, bien sûr. Ou la vi, dopi talèr la, nou parl d'in tan ke lé jenn de 20 an i pé pa konèt, in, kan la, na 25 an de sela. Donk, mon momon, 20 an, i koné pa, in. Bien sir, i koné pa, i koné pa. La, nou sa avans in ti pé dan le tan. Pandan kèlk zané, nou la pi vi aou apré. Kosa la arivé ? Ah la la, pandan kèlk zané, nou la pi vi amoin. Bin, moin té an prizon, moin pa ont dir sa. Té an prizon ? Tout moun i koné ke moin lé in ansien kondané, ansien détini. É pou violans, moin, violans, ma fé fo biyé, moin té batay bonpé. Fo biyé. Dayèr, ou la sort in morso osi, i apèl Fo biyé. Ah oui, ma fé 100 000 éro, bin, ma gingn fé tourné, bin, mi di fé pété. Ou la fé 100 000 éro ? Oui, ma fé 100 000 éro. An fo biyé ? Bin oui, an fo biyé. É donk, ma gingn 160 000. Hein. I rès 40 000, banna la mèt la min si moin. La trap aou. La trap amoin, di amoin, di amoin in ti kou, rienk ant nou, ala. Alor ? Kosa ou risk pou 100 000 éro ? Bin, ma pa gingn gran shoz. Ou la pa gingn gran shoz ? Ma gingn 5 an lazol, ma ral 3 an, ma sapé. Hein. Ou fé rapid. Hein ? Ou fé rapid. Ah, i fo pa dir sa, i koné pa. Ah, sa sé klèr, sa, hein ? Sa sé klèr, sa. Ah, mé ou la pa fé ke sa, parske ou la di amoin konmsa, ou la rantré, ou la sorti, ou la rantré, ou la sorti, ou la rantré, ou la sorti. Oui. Konbien de foi ou la rantré, ou la sorti an prizon ? 16 foi, moin la rantré. 16 foi ? 16 foi. Kou blésé volontèr, moin té in bagarèr a fon. É an késtion le fo biyé la, ma fé sa, mé la, zordi, mi fé pi alé, moin, parske moin, poukoi, moin na in travay, mi gingn mon larzan tou lé moi, mi lé bien péyé. É donk, sa vé dir, OK, moin na sak i fo amoin, zordi, ma pi bezoin fé alé, ou konpran ? Ah, alor, mi rovien atann amoin in ti kou de fo biyé, parske i inkièt amoin, sa, zistoir fo biyé la. Oui, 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 oui. Di amoin in ti kou la, Alphonse, hein, é koman ou trouv la mashine isi pou fé dé fo biyé La Rényon ? Ah, bin, sé lordinatèr, fasilman, sa, ropik alé, ropik alé, pran in biyé, mèt desou, apré dévié lot koté. Mi ésplik pa tro, ta sa, demoun sa kopié sa, i fé parèy talèr la. Ou mark ali, ou konpran, in markèr a koté, ou konpran ? Ah, moin la donn ali pou alé, in nuit, moin té fé 3000, 4000 éro. Ah bon ? Ah oui, long, apré, kan i arèt in ti pé long, dedan léklèr. Ah. Bin, nou kontinié, nou, mé sé sa, trap amoin. Ah. Mé le niméro té sort pi bien. Le niméro té sort pi bien. Oui, alor, voyé, mi ékout aou. Ay, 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 lé bon. Alor. Apré, pou kèl ankor déli, hein, ou la fé la prizon, parske 16 foi, bin, sé 16 déli. Bin, normal. Apré la, ma pas mon pèrmi, ma lavé pèrmi 12 poin. Oui. Ékout bien, la polis la fine tir mon pèrmi, ma lavé pèrmi 12 poin. Ou tir mon pèrmi, ou déshir mon pèrmi, ou anil mon pèrmi, ma pi rien. Kosa ma fé, ma pik Madagaskar anba, ma parti anba ashté in pèrmi, ma pa rant dir azot ke ma la pasé, ma la ashté in pèrmi. Ma pèy 400 éro le pèrmi, ma la tourné pandan 14 an, ma roul ansanm. 14 an san pèrmi. Bin oui, san pèrmi. Anfin, apré, avèk in pèrmi malgash. Bin oui, voilà. Apré, in zour, dé polisié i trouv amoin dèyèr la méri Sin-Benoit, i di amoin, mésyé, par kont, la pi pèrmi, mé i fo amenn aou o pos. Mi di, kosa i fé, ou gingn amenn amoin o pos, ou ? Sé la ke moin la énèrvé, kan moin la énèrvé, bonbardé le gar, ou konpran ? Bonbardé dé polisié. Ah bon ? La, kan ma bonbardé dé polisié, mont tribinal, ma pran mon loto, ma baré, déli d'fuit, ma mont tribinal, ma la ankès 6 an lazol. 6 an pou sa ? 6 an la, la mi vien sorti, moin la. Na apèn 1 an é dmi, moin déor. Hein, hein. Moin la ankor sirsi. É donk, bin, ma la gingn 6 an lazol. Ma la ral mon zol. Ma ral 4 an 6 moi, si 6 an. Ma la parti, anvoy amoin, moin té Domenjod, transfèr amoin o Port. O Port, mi di, sa sé mon kaz, Jean-Claude. Hein ? Atann, moin, la prizon sé mon kaz. Sé out kaz, la prizon ? Non, moin, laba, done amoin in klé. Mi di, koi ? In klé ? Bin, in klé, in klé la port, pou mon port pou rantré. Bin, ou lé an prizon, ou la klé la port pou rantré, koman sa ? Bin, moin la rès étoné, koman la vi sa, mi di, mé i donn la klé isi, donk, mon shèf. La di, oui, mésyé, done amoin la klé. Moin la rant andan, li di amoin, la, la selil la, ou lé tousèl, ou la frizidèr, ou nana lé li, ou nana larmoir, tout pou mèt linz, na tout sak i fo aou, télévizion, bin, koman ou vé demoun ranpli la zol ? É la mèm done aou in gitar pou ékri bann morso. La di amoin, bin, ou na le droi, la di amoin, mé ou na le droi fé rant mon gitar, mon lorg, mon zorié, mon kouvèr, si mi mèt pa kouvèr, kouvèr la zol. É moin na le droi fé rant manzé osi, par égzanp, fé, done amoin in bon, pou domandé koman i fo fèr pou fé out bazar. Moin té fé mon bazar tou lé moi. Oh, koman sa ? Ou lé an prizon, ou fé out bazar tou lé moi ? Moin té fé mon bazar tou lé moi, 150 éro, é moin té manz tré bien. Kan ma sort déor, moin té in karkas. Ah ouais. Ah, ou lé rant la prizon, lé mèg. O Port, sé déor, o Port i apèl sa. Kan ou sort déor, ou na in karkas. Mé souvan, le problèm, sé bann kapitèn, dirèktèr, le promié sirvéyan, na sèrtin i pran azot pou le dir. Mé OK, ma fé konprann azot. Zot i fé le dir. Bin, moin, si moin lé dir, mi gingn pa batay an prizon, gingn pa batay èk zot. Mé ma pas in ti mésaz san ke i apèrsevoir, in ti séga pou zot, i apèl La soufrans kondané. La soufrans kondané. Ah, ma done azot pou alé, zot, ah, ou lé ékri sa dan la prizon mèm ? Moin ékri sa dan la prizon, mi atann kom i sort, ma done azot, zot rès trankil. Alor, 16 foi la, Alphonse, 16 foi k'ou la rantré, ou la sorti. Oui, oui, oui. O total, si ou la kimilé, hein, konbien zané ? Néna in marmay laba lot koté, la di amoin konmsa, k'ou la pas plis de tan andan k'an déor. Ah oui, bin, moitié vi la fé an prizon, la. Moitié la vi an prizon ? Bin, la mi fé 58 an. Bin, pliske, dizon, pliske, mon, koman i di, Sényèr, kosa i fo dir, 24 an. 24 an an prizon. Ouais, plis ke 24 an an prizon, 25 an mèm. Ouais, ouais. Ah ouais, donk plis ke moitié vi an prizon. Ében, mi rogrèt pa. É fé, par kont, lo promié foi ma rant la zol, lété dir. Lété dir. Ou oi, si la prizon, konm zot la di la, Zéklèr i rant pi la zol, lien. Mé la, la délabré, la, lizièn na poin laba. Ah, non, laba, lété danzéré, laba. Danzéré, laba. Fransman, laba, ou lé vréman dir, lé dir, dir. A in moman doné, ou pèrd la tèt. Konm la promié foi ma rantré, pa fé bonpé, ma fé zis 1 moi. É pou in ménas, sa ma rant 1 moi, bin, 1 moi, la fatig mon tèt. Bin, apré la sanzé, anvoy amoin Domenjod, Domenjod osi lé dir, par rapor laba, ou lé anfèrmé dan in ta d'ti kaz, é konmsi ke ou lé konm in volay dann park. Mé par kont, sé déor, kan i parl la-o, sé déor o Port, ah, sé la fèt o vilaz, nou té a 400 kondané. Ay, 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 Jean-Claude, sé la fèt o vilaz, bin, koman ou vé lo boug i rant pi la prizon ? La pa pou di ke mi fé in piblisité, hein. Mé pa bon, sa ke ou di la, hein. Mé bon. Ou éksprim aou. Ouais, mé sé pa... Mé si Kanal Austral, ou la lo droi. Voilà, lo droi. É mi di sa bonpé domoun, domoun i kroi pa. Mi di, té, lé gar, ma di, atann, la fé la prizon la, pran pa si moin sa, hein. Mé atann, moin, dan moin 20 an, mi ral ali. É madam, mon parloir, madam, i vien, moin, mon parloir, mon madam la pa kit mon parloir, la pa abandonn amoin non pli. La rès avèk moin ziska dèrnié minit. Momon, lé zanfan, i tien bo. Par kont, kan madam i kit aou, fé in ti pé sousi. Mé apré, la, ou koné, ou mèt pi de tèt. Amoin, moin, malin, moin, kan mi rant an prizon, ma pi rien déor. La prizon, mon kaz. La prizon, sé out kaz. Ah la la, mé imazine pi rien déor. La, koman i va ? Mé na sèrtin pèrsonaz, non, sèrtin kondané, i rant an prizon, zot i imazine ankor déor. Léspri déor avèk léspri andan, pa parèy. Mé par kont, la, Alphonse, hein, moin, kan mi ékout aou dann bann morso, ou lé sak i apèl in gran santimantal, ou, sétadir ke ou na lo kèr sou la min, ou, parske si, dan in instan, nou sa parl de kèlkin ke ou la fé in morso dési, Silvio, par égzanp, mon kouzin. Hein, Silvio, mon kouzin. Kan mi antann aou shanté Silvio, mon kouzin, mi pé dir, mi pé pa dir ke ou sé in mové boug, ou sé in brit, hein, ou lé kèlkin na lo kèr sou la min, ou shant dé morso ki toush lézot, ki toush aou osi avan, mé ki toush lézot apré osi, hein. Éksplik amoin in ti kou, Silvio. Ah, Silvio, sé mon kouzin, é son momon, i tonm la niès mon papa. Nou la grandi ansanm, té zoué kanèt, lontan té zoué kanèt, toupi, lastik, tousa, koméla marmay i zoué pi sa. É lontan té fé sa, bin, té zoué avèk, la grandi ansanm. Apré, in zour, mi trouv ali an vil, di amoin, kouzin, mon tèt la pi bon, komans bloké. Mi di, kosa i ariv aou, mon kouzin ? Di amoin, lavé in boug té vien son kaz, la mèt in afèr dan son vèr, kan li parti dan kabiné. Alor, li lé parti dan son sal de bin laba, sa vé dir, oh, kan li rotourn, li boir son vèr, lo soir, son tèt komans tourné. É lo boug la té èm son madam. Li lavé in zoli madam, bon, lo boug la té èm son madam. Bin, voilà sak la arivé. Lo boug la sort avèk son madam, é sak la fé, bin, Silvio la pèrd la tèt karéman. Li la rotrouv ali dan shomin, li té konm in, sa vé dir konm in klosar. Ma di, kouzin, si ou lé kroiyan, suiv amoin, é ma fé in prièr pou ou, vien, ou, ma domann aou koman i apèl, é mont aou kosa néna dan la. In ti sapèl, ou konpran. Mon afèr, ma parti, ma fé mon ti, vien, kink, kink. Silvio la ni bien pandan 7 zour. Silvio la tèt la komans ni bien. Ma la priyé, ma priyé, ma priyé. Silvio la ni bien. In zour, li trouv amoin, di amoin, kouzin, gard koman moin lé an form, li di amoin, mon kouzin. Ah, bin, si té pa sa, parske na bonpé lé kroiyan, na bonpé pa kroiyan. Atansion, lo mal lé pli for ke lo bien, non, vréman, lo mal. Mé solman, lo mal i pran pa si Zéklèr. Ah, é an plis, ou la u du tan pou médité, ou. Ou la u du tan pou médité, hein. Voilà. Mi di pa moin lé tousa. Mé solman, na plizièr shoz i fo konprann. Kan ou ador dan in rélizion, si demoun i fé aou la malis, i marsh pa. É kan sé in moun lé pa dan la rézon, pa na bonpé demoun i koup lo pié, bonpé i koup lo bra. Pou kèl rézon ? Zot néna in maladi, sa doktèr, la, zot médikaman, i fé pa rien. Di, ba, i fo pèy azot. Alé voir in ot afèr, sa. Konpran, i koup, i koup, i koup, i voi pa lo bout mèm, mé zot lé pa kroiyan, zot lé pa kroiyan, ou mor sa. É si ou la in ti bout. Ou lé vni kroiyan dan la prizon, oubien ou lété avan ? É lo kroiyan, moin té, ah non, lo kroiyan, dé rotour prizon. Dé rotour prizon. Oui, ouais, moin la gingn, sa vé dir, ke moin té, sa vé dir, konmsi ke an prizon Juliette Dodu, moin té an kasho. Moin lavé 45 zour kasho pou fé, moin la rant dedan, kan moin la sorti, konmsi ke na fé la monté, la monté moin, konmsi ke in fors. Mé dan kasho la, ou voi pa la limièr, ou voi pa rien, vréman. Ah, non, i fé noir, dan in ti karé. Konm dan film, konm i voi la, parèy. I pous manzé, i pous manzé parèy lé shien, bin, parèy lé shien, ah, sé dir, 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 vréman. I dor si in karé béton. Ah bon ? Na pa kouvèr dan kasho la. Na pa kouvèr ? Ah, i dor si in karé béton, karéman, ladan, ou voi lé ra i asiz dési lavabo. Lavabo, lé ra i asiz dési, lé ra i gard, i pran son ti pié la, i fé konmsa, i gard, koman. Konpran, la pèr, a in moman doné, mon ti, apré midi, ma tir la pèr la. 45 zour, fine dèryèr, non, lé ra la ? Ah, lo ra la ? Ma apèl ali lo ra Zéklèr. Ah, lo ra Zéklèr. Mé bon, Alphonse, sak mi fé, mi apèl Richard ki revien rozoinn anou la, parske na Batis osi la arivé lot koté laba, hein. Dakor. Cécile Ducap osi la rozoinn anou. É pi apré tout la bann alé laba. É Richard, i vien rozoinn anou. Ou dé fiy osi, koman i apèl lé dé, ou dé fiy ? Ah, lo fiy, alor, Lorenza é Lucille. É voilà, é Lucille ki vien rozoinn anou osi avèk se morso ki apèl Silvio. Silvio, mon kouzin. Lé bon ? Lé parti ? Alé, lé parti, apré nou revien apré, puiske na François laba a la rézi, atann anou pou kalé tousa. Nou lé pré la, nou lé pré, nou lé sho nou la. Ah oui, nou lé sho nou la, nou lé sho. Alé, alon, lé parti. Alé, fé pété. Moin néna in kouzin, li lété in gran animatèr. Dan tout magazin zarab Sin-Benoi, li mèm té i alé. Pou sa li lété i pas, domoun té i kri ali in anonim. Tout moun té i èm ali parske li lété in bon marbay. Zordi li la ni fou, li la pèrd la moral. Estèr li fé pitié, pèrsone i fé pi in kont avèk li. Dan son manièr li lé fou, li konpran bien la rézon. Malgré li la ni konmsa, i fo pa abandone ali. Silvio, mon kouzin, éséy rouvèr out zié. Lès pa ou alé. Out zanfan la bezoin out sèrvis. Regard konm la vi lé bèl. Éséy rotrouv out santé. Ton momon la pou pléré. Èl la pré soufèr pou ou. Zordi mi rakont azot akoz mon kouzin la ni konmsa. Li lavé in bon kamarad, la zoué lo sor avèk li. Sa mèm la blok son tèt, la fé pèrd ali la moral. La pa zordi, pa domin, zour boug la va rogrété. La pa rann mon kouzin sèrvis, li la pèrd tou sèk li la vi. Estèr li fé pitié, pèrsone i fé pi in kont avèk li. Kanmèm dan son manzé, tousa la lété konmsa. Zordi mi abandone pa li parske li lé vréman mon kouzin. Silvio, mon kouzin, éséy rouvèr out zié. Lès pa ou alé. Out zanfan la bezoin out sèrvis. Regard konm la vi lé bèl. Éséy rotrouv out santé. Ton momon la pou pléré. Èl la pré soufèr pou ou. Alphonse, nou lé ankor la apré se morso. Silvio mon kouzin, hein, Silvio mon kouzin. Alor, dopi talèr nou parl in ti pé de out vi, mé sé vré ke nou pé pa anpèsh anou de ne pa parl de sèt vi. Mi koné pa si fo dir ke sé la parti noir de out égzistans ou si sé in bone parti. Dakor, oui. Parske ma pran linprésion ke sèt parti la ou la pasé an prizon, oui, hein, oui, pou ou, oui, moin na linprésion ke sété konm in lèt a la pos, hein. Bon, ou travay pa la pos, hein. Non, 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 non. Donk, voilà. Non, non. É li lé pa ékri osi si lo fron. Non, non, non. Pou ou, la diré la pasé vit oubien lavé in moman doné ou lo tan té pas pa ? Non, ben, sèrtin kondané, lo tan i pas pa kan ou lé an tol. Mé moin, par kont, lo promié foi ma la rantré, vréman, lété vréman dir, parske pou ou, la nuit ou vé voir la zourné, la zourné ou vé voir la nuit. Lé dir, ben, ou koné pa ankor kosa i vé dir la zol. Mé apré, sé kan la anvoy amoin o por, mi di, mé konmsa sa alor ? Konbien d'tan ou la fé o por ? Konbien d'ané ? O por, 6 an, ma gingn 6 an. 6 an, ouais. 6 an, ma la ral 4 an, 4 an 6 moi. Hein ? É apré, sak lé bizar, alor, mi ésplik aou vit fé, an plin, ma gingn koz sa, pa in problèm. Ouais, pa de problèm. La komine la anvoy amoin in ti kontra pou fé sort amoin sou kondisionèl. Ouais. Ma fine ral 2 zan la zol. É lo ziz la rozèt mon demann. Li lété pa dakor. Apré, dernié minit, li arèt, ma fine ral, la, lès amoin ral mon zol. Ma pa sort kondisionèl. 3 zan, ma fine ral 3 zan. Mé arodemann mon kondisionèl, li rozété. Katrièm ané, ma pi demandé, ma lésé. Fine ral 4 an. La, sèt foi si, lasistans sosial i apèl amoin, mésyé Gouf, ke vous êtes, comment faut dire ça ? Votre contrat est délivré et donc vous partez en conditionnel dans quelques semaines. Mi di, madam, moin dézolé. Sava pa ? Non, mi di, madam, moin fine ral 4 an la, katrièm ané. I rès amoin ankor 2 zan pou alé, mi ral mon zol, madam, mi sava pa kondisionèl, moin. Di, mésyé, vous êtes en liberté, ou sava pa ? Mi di, madam, moin dézolé, mi ral mon zol. Isi lé bien. Ah oui. Ok, isi lé bien, ou sava pa ? Ah non, mi di, isi lé bien, moin lé bien koté mi lé. Arès amoin 1 an pou fé. Oui. Néna 1 an la zol, fé la anvoy amoin kondisionèl. Vous êtes folle, koi. Moin la di ali, mi di, madam, vous êtes folle. É ben voilà. É ben, ma la ral mon zol. Zordi, moin lé la. Ouais. Ma fé mont azot ke moin lé kapab ral mon zol san kondisionèl. Ouais, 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 ouais. É la, la pèrmèt aou dopi, non, kan 1 an, 1 an é dmi la, ou lé sorti la ? La, sé 1 an é dmi, mwin. 1 an é dmi ou la sorti, 1 an é dmi. É pandan sèt périod ke ou la sorti la, ou la kontinié a fé la mizik, parske sa, lé gravé an ou, sa. Sa, sé dan out ADN, sa, la mizik, la. Talèr, o débi de lémision, ou la di anou konmsa, sé prèsk in don ke ou néna dan la mizik, la. Donk, du kou, dé ke ou la sorti, ou la komansé ankor a fé la mizik, a ékrir pa mal de morso ankor, in, é dé albom, ou la resorti ankor, néna 2 zan de sela, oubien ou la pa pi sorti ? Non, la pi sorti, la. La, an rout. An rout, in. Donk, va sorti o mwa de, an out, an out, séptanm va sorti. Épi lalbom Ma Fi osi va sorti bientôt. Dakor. É donk, out fiy va rozoinn anou in ti linstan pou diskit in ti pé de son nouvèl albom ki va sorti bientôt. Mé avan, mi vé ékout aou dan in morso. Parske mi té di talèr la ke ou la, in, ou la in gran santimantal, ou, avèk in morso ki apèl Granmèr. A wi. In, sa sé le morso la, kan ou ékout sa la, ou na vréman in éta d'am dan lekèl ou lété, kan ou la ékri se morso la, sétadir ke ou la pans vréman out granmèr for kan ou la ékri se morso la, non ? Exactement. Mwin la pans mon granmèr for, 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 piske par rapor, mwin la asiz, mwin la réfléshi, out momon la done aou la vi, out papa la done aou la vi, sa in moun, fo pa lèv la min dési, fo réspèkté. Donk, fo komans mazine le granmèr é le granpèr, koman la mèt papa, momon o monn. Bin, la, ma ékri in ti morso pou zot, malgré zot la fine alé. É bin, ma fé plézir azot, sa lé dan mon kèr. Pou tout la vi, ziska kan mi mor, morso la va rès la. É kan mi shant sa, souvan défoi, madam i plèr. A, i di amwin i fé mal le kèr, lé tousan, parske kan ou néna vréman in nafèr konmsa sou le kèr, isi, na pi momon, na pi papa. Sa i vé dir, koman i fé, bin, son kèr i fé mal. Wé, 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 wé. Hin, lé bon. Ékout, nou diskit pa pli lontan ke sa, nou nora lokazion dan in instan de revenir. Richard i rezoinn anou avèk se morso Granmèr, toujour dan le séga. Bin wi, toujour dan le séga, séga, wi. Lé bon, tipik, alor, hin. Toujour tipik, hin. Lé parti alor, sa va ? Alé, la, hin ? Alé, lé parti, apré nou revien dan in instan. Granmèr la rakont amwin zistoir, koman lavé kinz an, zistoir le pasé mon momon, koman èl la fé grandi Marie-Louisile. Dan tan la, zot lété vréman mizèr. Lavé pwin bon kari konm koméla. Le midi té fé kari brèd lastron. Le soir té fé kari brèd morèl. Granmèr, mi di aou mèrsi pou la nésans mon momon. Si lété pa ou, èl lété pa la, mwin té égzis pa. Mé, mé, mi di aou mèrsi pou la nésans mon papa. Si lété pa ou, èl lété pa la, mwin té égzis pa. Mwin la pi momon, mwin la pi papa, zot la fine kit la tèr, fine alé. Mwin la pi granpèr, mwin la pi granmèr, zot la fine kit la tèr. Mwin la pi tonton, mwin la pi matant, zot la fine kit la tèr, fine alé. Mwin la pi parin, mwin la pi marèn, zot la fine kit la tèr. Dan la vi, néna sèrtin jenn fi, zot i fé zanfan, zot i abandone. Pourtan, la vi koméla néna in shanzman. Lé mwin konpliké dan tan lontan. Sèrtin fanm i fé zanfan, zot i abandone. In zour, zot va rogrété. Zamé zot va trap ti doi mon granmèr. Èl lété mizèr, èl la fé grandi uit zanfan. Granmèr, mi di aou mèrsi pou la nésans mon momon. Si lété pa ou, èl lété pa la, mwin té égzis pa. Bébé, mi di aou mèrsi pou la nésans mon papa. Si lété pa ou, li lété pa la, mwin té égzis pa. Mwin la pi momon, mwin la pi papa, zot la fine kit la tèr, fine alé. Mwin la pi granpèr, mwin la pi granmèr, zot la fine kit la tèr. Mwin la pi tonton, mwin la pi matant, zot la fine kit la tèr, fine alé. Mwin la pi gran, mwin la pi marèn, zot la fine kit la tèr. Dan la vi, néna sèrtin jenn fi, zot i fé zanfan, zot i abandone. Pourtan, la vi koméla néna in shanzman. Lé moin konpliké dan tan lontan. Sèrtin fanm i fé zanfan, zot i anbandonn. In zour, zot va rogrété. Zamé zot va trap ti doi mon granmèr. Èl lété mizèr, èl la fé grandi uit zanfan. Granmèr, mi di aou mèrsi pou la nésans mon momon. Si lété pa ou, èl lété pa la, moin té égzis pa. Bébé, mi di aou mèrsi pou la nésans mon papa. Si lété pa ou, li lété pa la, moin té égzis pa. Moin la pi momon, moin la pi papa, zot la fine kit la tèr, fine alé. Moin la pi granpèr, moin la pi granmèr, zot la fine kit la tèr. Moin la pi tonton, moin la pi matant, zot la fine kit la tèr, fine alé. Moin la pi parin, moin la pi marèn, zot la fine kit la tèr. Oh, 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 oh. Ében, nou lé la ankor, nou lé de retour isi mèm apré se morso Granmèr, Alphonse, in. Morso Granmèr, mé ou la pa ni tousèl, ou la pa rotourné tousèl parske néna Lucille ke la rozoinn anou. Oui, oui, bien sûr. Bonsoir, Lucille. Bonsoir. Bonsoir, bienvenue isi Bassin Labou, in. Mèrsi. Lucille, si ou lé avèk nou isi parske ou lé dansèz avèk out papa, in. Oui. É ou lé pa tousèl parske an dansèz, tout à l'heure, zot té a dé la, in. Oui. Out sèr osi, koman i apèl out sèr ? Lorenza. Lorenza, voilà, in. Mé la, si ou lé la avèk nou, sé parske ou vé roprann in ti pé le flanbo de out papa, kom i diré, non ? Oui. In, sé pou sa i apèl Zéklèr Junior. Voilà, Zéklèr Junior, Zéklèr Junior. Voilà, voilà. É donk, ou na dé projé de sortir in album, mé koman, in album an solo, sétadir k'avèk out bann morso, oubien sinon in pé mélanzé lé morso de papa avèk, Solo. Solo. É kèl tip de morso konmsa ? Séga. Toujour, toujour dan le séga ? Oui. Toujour dan le mèm stil ke le papa ? Oui. In ? Bin, ékout, lé shien i fé pa dé sha, Alphonse, in, non ? Ah non, ah non, ah non, bin, diré, i kontinué. An plis, sé moin ki konpoz pou li. Sé ou i kotsh ali osi ? Voilà, i konpoz pou li é tou. Voilà. Out papa, li lé in bon kotsh ? Oui, oui. In ? I kri pa tro ? Non, sa va. Pa tro, de tan zan tan. Oui, de tan zan tan. De tan zan tan, in, kan i fé fos not, konmsa, i kri in ti pé. Oui. In, dakor. Le projé, sé koi ? Sé de sortir in album bientôt ? Oui, ouais, ouais. En fin de décembre. An fin d'ané, donk, an fin d'ané 2020 la. In album ki apèl koman ? Na in non déza oubien pa ankor de non ? Zéklèr Junior, tout sa. Zéklèr Junior. Zéklèr Junior, dakor. Alor, in album de konbien de tit ? La fine arété le nonb de morso oubien pa ankor ? La fini ? Non, pa, la fini ? Uit tit. Uit tit ? Ah, ok, oui, moin, sé uit tit. Dakor, alor, ok, alor, in, ok, in. É Alphonse, mi rovien in ti kou su le papa, ékskiz amoin, mé ou koné, moin, la, le fé ke ou la fé bonpé d'ané a lékstérièr konmsa la, marmay pa tro anvi grandir. Non, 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 non. Mé kom mi rogard aou avèk out bann marmay, té a bann zanfan konmsa, ma pa linprésion, moin, ke le bann marmay lété pa la ou té de lot koté. Mé linprésion ke zot tout la viv ansanm pandan lontan. Ouais. Zot tout lété toujour, été solidèr, toujour été lié konmsa. Oui. In, lé vré sa, Lucille ? Oui. Ouais, ouais. In ? Marmay toujour avoir mon soutien. Kan mèm, moin na 14 zanfan, sèt fiy, sèt garson. Sèt fiy, sèt garson. Ouais, avèk plizièr madam diféran, sa va. Ouais, ouais, ouais. Ében, sé, bann marmay, la toujour, i rokoné ke papa néna in santiman pou son bann marmay. Ouais, ouais, ouais. Mi rokoné mon bann zanfan. Zamé larg in marmay. Mi abandonn pa mon zanfan. Ouais. Bon, madam, lé pa in problèm, mi voi pièrs, pa grav. Mé lésansièl, kom mi voi mon zanfan, i défann pa moin. Ouais, ouais, ouais. Ah, bin, marmay i koné son papa, omoin, bon. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, ok. An tou ka, bon kouraz, in, pou la sorti de out album an fin d'ané, mé mi pans ke nou nora lokazion de revenir isi an solo, shant in ti kou isi, koman ou voi lanbians isi, lé bien ? Ah oui. Lé bien, in ? Oui. Voilà, nou nora lokazion de revenir. Nou ariv a la fin de sèt émision la, Alphonse, in. Oui, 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 oui. Koz pou nou, nou la kozé in ti pé, nou la diskité bonpé, in, de out vi avan, de out vi pasé é de out vi mintnan, avèk dé projé ke néna, in, aktièlman. Donk le projé de sortir lalbom de out vi osi, in. Bien sûr. Sa lé inportan. Mé ankor dot projé, dot shanson konmsa, dot morso konmsa ? Ah oui, bin, mi konpoz tou lé zour, mi konpoz. É bin, la fi, zistoman, li na dé ti mo pou dir koman li travay ansanm, non, lé in pé difisil avèk zot. Parske fé par rapor kan ou néna in zakor, par égzanp, koman son la, le morso, li shant an sol, bon, bin, mi di non, out voi lé tro, lé pa bon, tro ba. Fo monté. Li fé travay la dsi, li trouv la in pé difisil, papa, lé dir, bin, mi di, bin, i fo éséyé. Ah bin ouais, bon, hein, lé dir, mé lé konmsa, hein. Oui. La mizik, sé kékshoz ki lé pa fasil, hein. Ah oui. Non. Pa fasil, hein, pa fasil. Mé dé k'ou la konpri la mizik, la, sé in ti pé konm la gingn 20 sur 20 an matématik. Sé vré, parske la mizik lé prèsk, mi diré prèsk, hein, matématik. Oui, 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 oui. Hein, ou na in gran parti ki lé shifré, épi lot parti ki fé parti de ou mèm, hein, de tout out savoir-fèr, out don, in ti pé konm ou la gingné, k'i fo osi. Mé sa, si ou na dé zorizine de papa, lé normal ke la fil aou in ti pé d'ADN ladan, avèk se don de mizisien, mizisièn, de artis, de shantèr, de shantèz, hein. Exactement. Mèrsi bokou, hein. Eh bin, osi parèy, mé mèrsi. Épi apré, koman, in ti bonswar, in ti mèrsi, mon prodiktèr é tou, parske mi néna in prodiktèr kan mèm. Ouais. Sirtou Axel Kirchner, sé in gran prodiktèr. Ouais. Épi, bin, mi romèrsi Cash Converters osi, ki la donn amoin in bèl matos. Anfin, la vann amoin in bèl matos pou travay, mi regrèt pa. Cash Converters Saint-André. Saint-André, ouais. Bin, nou fé in ti koukou, hein, Cash Converters Saint-André, voilà, dan la zone la Cocoterie laba. Oui, oui, voilà, voilà, bin. Hein, dan in batiman, moin mèm la konstrui tout sa. De tout fason, sé pou sa mi koné bien. Ah oui, bin, ma mont in, ah bon ? Bin, tout sa, ma mont in studio avèk le matériel ke ma ashté, ma fé mon son, mon prop son avèk le matériel. Ah, super. Ma pran in PA50 épi lé troi matos. Ouais, super, alor. É la fiy, par kont, li na in ti mo a dir pou son papa. Oui, in ti mo a dir ? Eh bin, li rekoné ke papa la ni shantèr, la shanzé, alor, èksplik in ti pé. Oui, bin, papa la shanzé par rapor, bin, shantèr, tout sa. É sé gras a li si mi lé dan la mizik, si mi na in sèrtin pasion pou la mizik. É voilà. É va kontinié ankor dedan, konmsa ? Oui. Dakor, alor. Ok. Mèrsi bien, alor. Nou va fini avèk in klip. Le klip la, sé, mi diré prèsk in omaz a out vi pasé, prèsk. Eh bin, le klip i apèl La Souffrance Condamnée. La Souffrance Condamnée. Voilà, fé sa pou tout kondané lé antrinn soufèr an prizon, parske la kondané travay dir, dopi gran matin ziska soir, pou 180 éro par moi. Èske lé fézab ? Lé pa fézab. Ouais. Bin, ma la fé in ti morso, konm la vi sa mon kèr fé mal, bin, la, pou pa donn amoin travay la, dan la prizon. Ma di, moin, dézolé, mi travay pa pou 180 éro par moi. Mi di, mé pou fé mal ni an prizon, pou pirz mon pèn, mésyé, moin, dézolé, mi travay pa. Sé pa in obligasion de travay, alor, dan la prizon ? Non, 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 pa oblizé. É par kont, ou gingn pa gras. Ouais. Mi di, m'en fous, malgré mi gingn pa gras, fé rien. Mé mi travay pa pou la po patat. Voilà. É pétèt k'in zour, sort in morso la dsi. Travay pa pou la po patat. Mé le morso la, kan demoun va ékouté, zot va konprann ke sé la réalité ke moin la fé, bin, tout demoun la pa son tol, hein. Dakor. Zot va konprann ke sa, sé la réalité de Z'Ekler, ke la vréman pasé dedan. Dakor, alor. Ok. Parske, bin oui, parske ou kont 45 zour dèrièr le baro, pa dèrièr, dan in kasho fèrmé, lé pa gayar. Mé moin la teni ansanm. Dakor, ok, alor. Mèrsi bokou. Bin, mèrsi, Jean-Claude, osi parèy, mèrsi. Hein, mèrsi bokou. Ok. Nou fini tout suit avèk se morso la, i apèl Souffrance Condamnée. Voilà, sé sa. Sé bon ? La Souffrance Condamnée. É apré, nou artrouv in proshèn foi. Lé bon ? Lé bon, pa de problèm, mèrsi. Lé bon, ok. Alé, nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Koz pou nou, toujours sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. Sé déor o por, le zour la nou ra pi kondané. Dann kout pié fil la o bato, nou ra pandi. Direktèr, kapitèn, nou va pran azot promié. Sèrtin sirvéyan, azot osi va mèt la kor. Mi rapèl koman la tata sé in kondané. Kapitèn Percy la fé pas amoin konsèy disiplin. Moin la pèrd gras, moin la gingn la zol an plis. Sé pou sa zordi mi rékonpans ali. Li lé in zèf, li lé pa in shèf. Li lé makro, li va krév makro. Gras kondané, si li néna in pèy le moi. Si li té pa sa, na de la plas, li té kloshar. Li lé in zèf, li lé pa in shèf. Li lé makro, li va krév makro. Gras kondané, si li néna in pèy le moi. Si li té pa sa, na de la plas, li té kloshar. Lo vré shèf pou moin, li té Virama. Sa sé in boug ki konpran la soufrans kondané. Li lé in konbatan, li fé pa lintélisan. Li fé dir sa, li fé bien son travay. Sèrvér an bounsi, li lé in ot makro. Li lé krévèr, li ramas pou li, li gasi la kour. Li na in kondané, li apèl Renar. Ou la bèz ali in taba, li la tonm an koin. Li lé in zèf, li lé pa in shèf. Li lé makro, li va krév makro. Gras kondané, si li néna in pèy le moi. Si li té pa sa, na de la plas, li té kloshar. Lé in zèf, lé pa in shèf, li lé mako, li va krèv mako. Kras kondané, si li néna in pèlmwa, si li té pa sa, na la plas, li lé dégoutan. Zavé an moustas, mésyé Rivièr avèk Tizour. Ti madam Audrey, moin la poin rien pou ropros azot. Okontrèr, mi félisit azot. Zot i ankouraz kondané pou fé zot fèr. Tandi Bounty avèk kapitèn Persé, dirèktèr Latay, i anprofit si kondané. Zot i fé travay kondané konm lésklav. San katrovin éro par moi, kondané i travay pli. Kapitèn Persé, zavé an Bounty, dirèktèr Latay, in zour zot va krèv an grin. Kouraz kondané, zot la pran bann la moukat, pli ta zot famiy. Zot lé in zèf, zot lé pa in shèf, zot lé mako, zot va krèv mako. Kras kondané, si zot néna in pèlmwa, si li té pa sa, na la plas, zot lé dégoutan. Zot lé in zèf, zot lé pa in shèf, zot lé mako, zot va krèv mako. Kras kondané, si zot néna in pèlmwa, si li té pa sa, na la plas, zot lé dégoutan. Zot lé in zèf, zot lé pa in shèf, zot lé mako, zot va krèv mako.